黃昏自畫像。漫漫加重飛出个筆觸，潮汐般蕩漾个暮色，從餘暉个飛苗中，浮現人間世个輪廓，一層再一層深描，塗噴墨澹个顏料，完成完美个自畫像，無缺口个暗夜，因為幽暗，照見了煏一下夜空个星光。這首黃昏自畫像底背做得看到，曾貴海醫生佢在描繪黃昏个時節，佢係仰仔去觀看，過會仰仔去摎佢書寫表達出來。漫漫加重飛出个筆觸，該對夕陽个餘暉个飛苗中浮現人間世个輪廓。𫣆看到佢在看這兜大自然景色个時節，佢除忒去看自然以外，同時黃昏佢乜係一個宇宙个一個規律，逐日佢就會再過一擺出現。該對這個過程底背，佢毋單淨係在看黃昏這個當下个時間，佢同時乜係在看生命个時間，佢乜係在看歸隻人間俗世个一個樣仔。故所其實在曾貴海个這首詩底背，𫣆做得看到，雖然佢淨係一個寫景个詩，毋過佢在單純个寫景以外，乜擴大了歸首詩佢所愛去連結个一個內涵。這內涵其實乜做得看到佢仰去理解生命，仰去理解世界，包括一個宇宙个規律，包括生命个一個規律，都係摎黃昏个自畫像共樣。佢其實就係逐日佢不斷个會緊出現，還過在詩人个眼中，佢做得當像一層再過一層个深描，塗噴墨澹个顏料來完成完美个自畫像。該這首詩當生趣个地方，係在盡尾一段，因為幽暗，照見了煏一下夜空个星光。該這片乜分這首詩留了一個當特別个結尾，就像曾貴海醫生在佢參與个歸隻社會運動也歸隻養成个過程，佢對社會、對歷史、對政治、對當多个事情，佢都有佢个一個想法。佢在現實个一個表象以外，佢仰去看到佢後背愛提示𫣆个事情。就當像𫣆這下都會進入暗夜，佢係一片个幽暗，毋過佢煞做得對這幽暗底背去看到夜空个星光，也乜係體現出佢對一種生命个認識，過會對一種自由个嚮往。這兜都呈現到這首看起來係一首寫景个詩底肚。該這首詩其實乜摎其他个詩共下去參與這個厄瓜多个費亞基國際詩歌節，乜拿到該年个這個國際詩人獎。該在2023年，曾貴海醫生也分人推薦去參選諾貝爾文學獎。該𫣆就做得對佢个詩作底背去看到，就算看來平凡，毋過煞有當深刻个一個對生命、對世界，還過歸隻宇宙个一個理解。 這首詩寫這臨暗个時光景啊，寫臨暗光景就像畫圖樣，緊畫，緊畫，緊畫，畫到臨尾就變暗晡頭啊。哦，暗晡頭，這暗晡頭呢，就過完美个暗晡頭吼，無，走毋出來啦。就像人呢，人體無自由、無民主，著無？無公平、正義个一個社會。毋過像這個社會呢，就像暗夜樣个，像黑夜一樣，就你沒有辦法找到民主、自由、人權、公平正義，所以這樣的一個缺口。但是，詩人呢，有影，心肚个地方有正向的想法，有光明，有追求光明的恁呢一種願景啊。故所會寫恁呢講過，就裡面會看到星仔恁呢，星呢就指引我們衝向一個光明的地方。所以這首詩大概也是談的一個人類命運裡面，你有黑暗，一定會有光明啊，有光明就會有黑暗，這一種輪迴。那輪迴中間呢，詩人最重要的講，心肚个地方一定有光明。